گۄناہو منٛز چھُ اکھ گۄناہ، سُہ گوٚو حسد۔ یہِ چھُ بڑٕ گہرٲیی سان یہِ مضموٗن بوزُن۔ حسدُک معنی کیٛاہ گوٚو؟ حسدُک معنی گوٚو کٲنٛسہِ ہُنٛد نہٕ خۄش یُن کینٛہہ۔ کیٛاہ؟ ہمسایہِ سُنٛد نہٕ خۄش یُن کینٛہہ، بٲے سُنٛد نہٕ خۄش یُن کینٛہہ۔ خۄش یُن معنی گوٚو تٔمۍ بنایو مکان، کیٛاہ بنایون؟ کٔرٕن محنت بِچٲرۍ، مٔزوٗرۍ مشقت کٔرٕن، مگر مےٚ چھُنہٕ سُہ خۄش یِوان کینٛہہ۔ اِنسان چھُ سونٛچان، خۄدا رٔچھِن، أمِس گوٚژھ کینٛہہ حٲدثہٕ گژھُن، اَتھ مکانَس وٲنٛسہِ گوٚژھُس پیوٚن، نار گوٚژھُس لَگُن، خۄدا دِنۍ۔ گوٚو أمِس آو نہٕ یہِ خۄش۔ یِتھَے کٲٹھۍ أنۍ ہمساین گٲڑۍ۔ کیٛاہ أنِن؟ أمِس چھُ دِلَس منٛز بار بار أنٛدٕرۍ کِنۍ نار گنٛڈان، أمۍ کیٛازِ أنۍ گٲڑۍ؟ کیٛاہ؟ أمۍ کیٛازِ أنۍ؟ وۄنۍ گوٚژھ أمِس اَتھ گاڑِ کینٛہہ گژھُن، حٲدثہٕ گوٚژھُس گژھُن، ایکسیڈنٹ گوٚژھُس گژھُن، یِم گٔژھۍ نہٕ سیوٚد روزٕنۍ کینٛہہ۔ کٲنٛسہِ آسن شُرۍ اَصٕل سبق پَران، تِم آسن فٔسٹ یِوان، سیکنڈ یِوان، بس یہِ چھُ دَپان، ہے، یِہِنٛدۍ شُرۍ کیٛازِ چھِ پَران؟ یِم گٔژھۍ نعوذ باللہ من ذالک بِہتٕے گژھٕنۍ، یِم گٔژھۍ سٲری فیل گژھٕنۍ۔ کٲنٛسہِ آسہِ دُکان چلان اَصٕل، بس أمِس چھُ أنٛدٕرۍ کِنۍ نار گنٛڈان، ییٚمِس کیٛازِ دُکان چلان؟ أمِس گوٚژھ یہِ بِہِتھ گژھُن، یہِ گوٚژھ ڈُبُن قرضس منٛز، أمِس گژھِ دِنۍ سٲری وۄزُم، پَتہٕ گژھِ نہٕ واپس دِنۍ کِہیٖنۍ، أمِس گژھِ زٔمیٖن پیٚنۍ کٕنٕنۍ۔ کانٛہہ چھُ باپار کران، دَپان، أمِس گوٚژھ گاٹہٕ گژھُن باپارس منٛز، یہِ گوٚو حسد۔ کٲنٛسہِ چھِ کوٗر گرِ وٲژمٕژ لٔڑکہٕ، دَپان، أمِس گوٚژھ نہٕ رِشتہٕ گژھُن کُنہِ جایہِ کِہیٖنۍ۔ یُس یہِ حسد چھُ، فرموس، اے حسد کرن والہِ، ژےٚ کوٚرُتھ زبردست نۄقصان پننِس پانس، زبردست نۄقصان۔ کوتاہ نۄقصان کوٚرُن؟ کہِ یِم ژےٚ نیکی کٔرِتھ، نماز پٔرِتھ، تلاوت کٔرِتھ، زکوٰۃ دِژٕتھ، حتیٰ کہِ حج کوٚرُتھ، عمرہ کوٚرُتھ، اعتکاف کوٚرُتھ، یِم تِم سارے نیکی چھے کٔرمٕژ، یِم دَزے سارے، یِم دَزے، ژٕ روٗدُکھ نیکیو نِش خٲلی۔ یِتھ کٲٹھۍ دَزٕ، فرموکھ، "ان الحسد یاکل الحسنات کما تاکل النار الحطب۔" فرموکھ لوٗکو، یِتھ کٲٹھۍ تُہۍ زیُن زالان چھِو، زیُن چھُو دانَس چھِ زالان، حمام گَجہِ منٛز چھِ زالان، سُہ زیُن چھُنہٕ پَتہٕ روزان کُنی، تَتھ چھُ آسان سوٗرُے یوت۔ ییٚلہِ ہسا یہِ حسد اوسُے سیٖنَس منٛز، اَتھ حسدَس چھُ نار۔ کیٛاہ چھُ حسدَس؟ کیٛاہ چھِ وَنان؟ حسدُک نار۔ اَتھ تہِ چھُ نار اَکہِ قٕسمُک، سُہ چھُ زالان نیکیَن۔ کِتھ کٲٹھۍ؟ یِتھ کٲٹھۍ چھُ زیُن زولُکھ، یِتھ کٲٹھۍ زِنِس دِژٕن تُج، پٮ۪ٹھٕ اوس ہوٚکھ زیُن، اَتھ تہِ چھوٚکنَس پٮ۪ٹھٕ پیٹرول تہِ، میٚژِ تیٖل چھوٚکنَس، دیُتنَس، تَتھ ووٚتھ کُنہِ بنگاڑ خطرناک، بس کوٚڑنَس اوٚڑ گٲنٛٹہٕ تہٕ تَتہِ روٗد نہٕ کِہیٖنۍ۔ فرموس، اے اِنسانہٕ، یِم ژےٚ نیکی کَرِمَژٕ آسَن آز تام، تِم دَزے سارے، تِم دَزے، ژےٚ روٗدُے نہٕ کِہیٖنۍ۔ کوتاہ نۄقصان گوٚوس؟ مطلب، أمۍ آسہٕ نیکی اَمہِ موٗجوٗب کَرِمَژ، یِم یِنَم محشرَس منٛز بکار، تَتہِ ترٛاو ترٛکڑِ منٛز۔ أمِس یی وَننہٕ، ژےٚ چھُے نہٕ ییٚتہِ کِہیٖنۍ، ژےٚ چھُے نہٕ ییٚتہِ۔ یہِ دَپہِ، تِم کوٚت گٔے؟ دَپٮ۪س، تِم چھِ دَزمَژ سارے۔ سیوٚدُے کَتھا، ییٚلہِ نہٕ زِنُے روٗد، سُہ اوس سوٗر۔ واو آو، تٔمۍ نیوٗ سوٗر پانَس سۭتۍ۔ پھُو پھَنٲیِتھ تہٕ گڑدِ آسمٲنی، تی گوٚو ہسا نیکیَن، کوتاہ نۄقصان کوٚرُن۔ وجہ چھُ، أمۍ کوٚر اعتراض پروردگارَس۔ کیٛاہ کوٚرُن؟ أمۍ نے ووٚن یہِ نہٕ زٮ۪وِ سۭتۍ کینٛہہ پروردگارَس۔ یہِ چھُ وَنان أنٛدٕرۍ کِنۍ، دَپان، ہے، أمِس شوٗبہِ ہا نہٕ گٲڑۍ کِہیٖنۍ، أمِس شوٗبہِ ہا نہٕ مکانہٕ کِہیٖنۍ، أمِس شوٗبہِ ہا نہٕ فلٲنۍ چیٖز۔ گوٚو یہِ چھُ پروردگارَس وَنان، پروردگارا، وٕچھ کٔمِس دیُتُتھ۔ أمِس اوس نہٕ یہِ دیُن۔ پانَس دی سا یا نہ دی سا؟ فرموس، بس، ژےٚ کوٚرُتھ اعتراض پروردگارس، تَوے موٗجوٗب کَرِ نہٕ مےٚ چانہِ نیکی قبوٗل، تِم مۄکلے سارے۔ کوتاہ نۄقصان کوٚرُن پانَس؟ سوال، اَسہِ کیٛاہ اوس کَرُن؟ اَسہِ اوس دِل تھاوُن صاف۔ رٔشک ہٮ۪کو کٔرِتھ۔ کیٛاہ؟ اگرچہِ رٔشک تہِ چھُنہٕ زیادٕ کَرُن ضروٗری۔ رٔشکُک معنی گوٚو پروردگارا، یِتھ کٲٹھۍ چھِ نُہٕنٛدۍ یِم شُرۍ چھِ بَنٲومٕتۍ نیکو کار تہٕ صالح، قٲبِل تہِ، میٲنۍ شُرۍ تہِ گٔژھۍ نیکو کار بَنٕنۍ، بیٚیہِ گٔژھۍ بَنٕنۍ یِم قٲبِل، یِم گٔژھۍ کامیاب گژھٕنۍ۔ یہِ ہٮ۪کو رۄبَس مٔنٛگِتھ۔ پروردگارا، یِتھ کٲٹھۍ ہُمِس ژےٚ برکت کٔرِتھ، یہِ اوس غریٖب، نَرِ موٚزوٗرۍ کران، أمِس سوٗزُتھ ژےٚ سٮ۪ٹھاہ، مےٚ تہِ سوز تہٕ۔ کیٛاہ؟ پروردگار، أمِس یِتھ کٲٹھۍ باغس برکت کٔرٕتھ، أمِس تہِ کر برکت، ٲسِن أمِس سورُے أتی، مگر مےٚ تہِ کر تہٕ برکت، مےٚ تہِ کر تہٕ۔ پروردگار، یِتھ کٲٹھۍ ہُم تہٕ تھٲمٕتۍ أرۍ تہٕ دٔرۍ، ہُم ہمسایہِ، یِمن چھُنہٕ نزل کلہٕ دود تہِ کران کُنہِ، خۄدایا، مےٚ تہِ کر تِتھَے کٲٹھۍ یٲریا، میٲنۍ یِم غم تہٕ پریشٲنی کر تہٕ دوٗر۔ اَتھ چھَنہٕ ممانعت کینٛہہ، اَتھ چھَنہٕ ممانعت۔ اگرچہِ تھدِ درجو اولیاء کرامو فرمو، یہِ تہِ مہ وَن کِہیٖنۍ۔ کیٛاہ؟ یُتھ ہُمِس تیُتھ مےٚ، نہ۔ دَپ، یہِ مےٚ پروردگارن دیُتمُت چھُم، أتھۍ کٔرۍنم برکت، أتھۍ کٔرۍنم۔ مگر اَمہِ باوجوٗد چھِ اَتھ وَنان رٔشک، اِجازت چھُ۔ کیٛاہ؟ حسدَس چھُنہٕ اِجازت کِہیٖنۍ۔ کیٛازِ؟ أمۍ کوٚر اعتراض پروردگارَس۔ یہِ حسد چھُ سیٖنَس منٛز۔ کیٛاہ چھُ؟ یہِ تہِ چھُ ضروٗری ترٛاوُن۔ ترٛاوُن کیٛازِ چھُ؟ اَمہِ موٗجوٗب، اگر کٲنٛسہِ بٔڑ گٲڑۍ ٲس، ہوٲیی جہاز تہِ اگر کانٛہہ اَنہِ، یہِ گژھِ زانُن کہِ اَکھ دۄہ یی ہوٲیی جہاز تہِ پھُٹہِ۔ کُلُّ مَنْ عَلَیْہَا فَانٍ۔ اہن حض، اکبر بادشاہ روٗد نہٕ ییٚتہِ کِہیٖنۍ، تَتہِ چھُ قلعے یوت، چھُنہ؟ یِمو تاج محل بنوو، تِم تہِ روٗدۍ نہٕ ییٚتہِ کِہیٖنۍ، تہٕ تِم بِلڈِنٛگ وٲلۍ کَتہِ روزن؟ مَرنٕچ تٲر چھِ۔ بیٚیہِ چھِ یِم عارضی نعمتہٕ۔ کیٛاہ چھِ یہِ؟ فٲنی نعمتہٕ۔ آز چھُ، پگاہ چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ پانَے گُزریو اِنسان، پَتہٕ کیٛاہ نیوٗن سۭتۍ؟ اس لیے فرمووُکھ، یُس یہِ دُنیا چھُ باسان واریاہ قۭمتی، اے اِنسان، یہِ نہ حض چھُنہٕ قۭمتی کینٛہہ۔ وجہ فرمووُکھ، مَچھِ ہِنٛز پَکھ، مٔہۍ سٕنٛز پَکھ۔ کیٛاہ؟ مٔہِس چھِنہ دۄشہِ اکھ پَکھ۔ فرمووُکھ، تیوٗت تہِ لگہِ نہٕ یہِ دُنیا خۄدایَس نزدیٖک کینٛہہ۔ تیوٗت تہِ لگہِ نہٕ یہِ دُنیا خۄدایَس نزدیٖک کینٛہہ۔ تہٕ ژٕ وۄنۍ حسد چھُکھ کران تہٕ کَتھ پٮ۪ٹھ؟ لاسٹَس واتن سٲری قبرستان۔ کَتھ کوٚرُتھ پَنُن پان بٔلۍ خراب، مُجرِم بنووُتھ؟ مدیٖنہ طیبَس منٛز چھِ جاے اکھ، تَتھ چھِ وَنان عنبریہ۔ کیٛاہ؟ تَپٲرۍ نیوٗ اَکہِ دۄہ تشریٖف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عنبریہ کِنۍ۔ تَتٮ۪ن ٲسۍ لُکھ ژھۄٹھ ترٛاوان، بیٚیہِ کٲنٛسہِ کۄکر پوٗت مریو یا ژھاوُل مریو، یا تیوٗر موٗد یا بیٚیہِ کانٛہہ اوٗنٹ موٗد، تٔمِس ٲسۍ کھکھرِ کھکھرِ نِوان تہٕ ترٛاوان ٲسِس تٔتھی۔ پَتہٕ ٲسۍ اَپٲرۍ یِوان یِم ہوٗنۍ، کاو، گٲنٛٹہٕ تہٕ ٲسۍ تٔمِس کھٮ۪وان۔ کٕم کٕم جانور ٲسۍ تَتہِ، تِم ٲسۍ کھٮ۪وان تٔمِس۔ تَپٲری نیوٗ تشریٖف اَکہِ دۄہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ توٚتَن ییٚلہِ وٲتۍ، تَتٮ۪ن اوس ژھاوُل موٗدمُت، ژھاوُل مۄنٛگُر۔ تَتٮ۪ن ٹھٔہرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صحابہٕ صٲب تہِ ٹھٔہرے۔ فرمووُکھ، "اے صحابہٕ صٲبو، ییٚمِس ژھاولِس کُس ہیٚیہِ مٔلۍ؟" کیٛاہ؟ یہِ اوس نہٕ کینٛہہ جوک، نعوذ باللہ من ذالک، کینٛہہ، یہِ اوس نہٕ مذاق۔ مذاق چھِ أسۍ کران، چھُنہ؟ حضرتو فرموو، اَصٕل پٲٹھۍ فرموو، ییٚمِس کُس ہیٚیہِ مٔلۍ، ییٚمِس ژھاولِس؟ صحابہٕ صٲبو کوٚر عرض، أمِس نہ حض ہیٚیہِ کٕہٕنۍ مٔلۍ۔ کیٛاہ؟ ییٚتٮ۪ن آسہِ موٗمُت گاو نیٚبرٕ کَنہِ، پَتہٕ دَپان، أمِس کُس ہیٚیہِ مٔلۍ، سُہ کُس ہیٚیہِ مٔلۍ؟ عرض کوٚرُکھ، أمِس ہیٚیہِ نہٕ مٔلۍ کٕہٕنۍ۔ فرموکھ، کیٛازِ؟ عرض کوٚرُکھ، أمِس چھُنہٕ قۭمتھٕے، أمِس چھُنہٕ، أمِس چھُ بے قۭمَتھ، یہِ لَگہِ یی نہٕ کُنہِ۔ ہاں، موٗدمُت ژھاوُل، زِندٕ اگر آسہِ، توتہِ یِنَس کینٛہہ پونٛسہٕ۔ فرموکھ، قسم چھُم تٔمِس پروردگار سُنٛد، تِہنٛدِس دستِ قۄدرتس منٛز میون جان چھُ، جانِ عزیٖز، واللہ، دُنیا، دُنیہٕچ دولت، دُنیہٕچ سۄن، چٲنٛدۍ، لال، جوٲہِر، بِلڈِنٛگ، تِم سورُے، گاڑِ، کینٛژھا یہِ دُنیاہس منٛز چھُ، سُہ سورُے دُنیا، دُنیہٕچ دولت، یِتھ کٲٹھۍ تُہنٛزن نظرن منٛز یہِ حقیٖر چھُ، بے قۭمتھ چھُ یہِ ژھاوٕلۍ مۄنٛگُر، تَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ حقیٖر تہٕ بے قۭمتھ چھُ پروردگارس برونٛٹھ کنہِ دُنیہُک سورُے ساز و سامان۔ اَتھ چھَنہٕ یہِ حیثیت۔ پتہٕ فرمووُکھ، اگر دُنیاہس حیثیت آسہِ ہے، اگر دُنیاہس، یعنی یہِ آسہِ ہے بڑٕ قۭمتی، تیٚلہِ دِیہِ پروردگار پننٮ۪نٕے یوت یہِ دُنیا، وۄپرن دِیہِ نہٕ کِہینۍ۔ کیٛاہ؟ تیٚلہِ کیٛاہ کرِ ہے؟ فرموو، مُنکِرس دِمہٕ ہا نہٕ تیٚلہِ ترٛیش تہِ چٮ۪نہٕ کِہینۍ۔ کیٛاہ؟ بتہٕ مِٹھ چھَنہٕ کَتھٕے۔ نہ، بنٛد کرِ ہس پروردگار، دپٮ۪س نہٕ، مےٚ گژھِ نۄقصان، مےٚ گژھِ، ژٕ نہ چھُکھ مےٚ عبادتٕے کران۔ ژٕ نہ چھُکھ مےٚ ماننٕے وحدہ لا شریٖک، ژٕ نہ چھُکھ ماننٕے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ژےٚ نہ یقیٖنٕے چھُے، ژٕ چھُکھ غیر اللہس کران پوٗجا، بہٕ دِمہٕ نہٕ کِہیٖنۍ۔ یہِ ترٛیش چھِ، یہِ درٛوٚج چھِ، نہ دِمَس ترٛیش، نہ دِمَس بَتہٕ، نہ دِمَس، باقیَن ہٕنٛز چھَنہٕ کَتھٕے۔ مگر فرمووُکھ، چوٗنٛکہِ اَتھ چھِنہٕ خۄداے سٕنٛز قۭمتھا وۭمتھا، دوٚپُن، گٔژھِن نِیِن، پَرواے چھُنہٕ کینٛہہ۔ واریاہ بے قۭمَتھ چیٖز چھِنہٕ حض آسان۔ باغہٕ وٲلۍ مۄکلوو ژوٗنٛٹھۍ وٲلِتھ، پَتہٕ ٲسۍ تِم ہوٚتمٕتۍ ژوٗنٛٹھۍ، سِکیب دار ژوٗنٛٹھۍ، تِم ٲسۍ تِمو ژھٕنمٕتۍ تٔتی ترٛٲوتھٕے حض۔ لُکھ ٲسۍ، دوٚپُن، "نہ، نِیِن یہِ، اَتھ چھُنہٕ قۭمتھٕے، اَتھ چھُنہٕ، وۄپَر نیٖتَن یا پَنُن نیٖتَن، دوس نیٖتَن، دُشمَن، مےٚ کیٛاہ، اَتھ منٛز چھُ ژھُنمُت ترٛٲوِتھ۔" اللہ تعالیٰ پَنُن چھُ دُنیا، کیٛاہ چھُ؟ دُنیاہُک ساز و سامان۔ ییٚمِس خۄش چھُ تہٕ سُہ کَمٲوتَن یوٗت کَمایہِ، مگر مےٚ نِش چھَنہٕ اَتھ حیثیت، یہِ چھُ فرماوان رب العالمین۔ تہٕ وۄنۍ یہِ حسد کَرو تہٕ کیٛازِ کَرو حسد؟ پَتہٕ فرمووُکھ، آ، اگر تۄہہِ رشک چھُو کَرُن، کیٛاہ؟ رشک چھُو کَرُن، صرف کٔرۍزیو دۄن نفرَن پٮ۪ٹھ رشک۔ کٔژَن؟ گوٚو اَمیُک معنی کہِ سارنٕے پٮ۪ٹھ چھُنہٕ رشک تہِ کَرُن۔ یا اللہ، ہُمۍ أنۍ گٲڑۍ تہٕ مےٚ تہِ سوز گٲڑۍ، ہُمۍ اوٚن ہوٲیی جہاز، مےٚ تہِ سوز ہوٲیی جہاز۔ اگر کَرُنُے چھُو تۄہہِ، اگر کَرُنُے چھُو تۄہہِ، دۄن نفرَن پٮ۪ٹھ۔ کَمَن؟ رجل آتاه الله مالًا فسلطه على هلكته۔ سُہ شخص یُس مالدار آسہِ۔ کیٛاہ آسہِ؟ واریاہ مالدار۔ اور سُہ چھُ پتہٕ لوٚگمُت پننِس مالس، کیٛاہ لوٚگمُت؟ خرچاونس پٮ۪ٹھ، خۄداے سٕنٛدِ وتہِ منٛز، خۄداے سٕنٛدِ مٔشیٖد والٮ۪ن دِوان، مدرسہٕ والٮ۪ن دِوان، یتیٖمن دِوان، مۄنٛڈن دِوان، مسکیٖنن دِوان۔ سُہ لوٚگمُت أتھۍ پتہٕ۔ کیٛاہ؟ هلكته گوٚو، تٔمۍ چھُ ہوٚل گوٚنٛڈمُت، سُہ ژھٕنہِ سورُے وُڑٲیتھٕے۔ سُہ ژھٕنہِ سورُے۔ اسراف نہٕ کران کِہینۍ، اسراف نہٕ کران، فضوٗلیات نہٕ کران کِہینۍ۔ پانس پٮ۪ٹھ تہِ نہٕ زیادٕ ناز نخرٕ کران کینٛہہ، صرف دِوان، دِوان۔ حضرت عثمان غنی سٕنٛدۍ پٲٹھۍ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ مکان اوسُس پرٛون مکان اوسُس، 300 ووٗنٛٹھ دِتِن اَکہِ دۄہ، یہِ ہسا یہِ صدقہٕ خۄداے سٕنٛدِ وَتہِ منٛز۔ کٔژ؟ 300 ووٗنٛٹھ، 300 ووٗنٛٹھ حض، ووٗنٛٹھ 300۔ تہٕ ووٗنٛٹھ کوٗتاہ لَگہِ، پانَے لَگٲیِو تُہۍ اَنداز۔ بیٚیہِ اوٚنُن رۄپیہِ ٹھیلہٕ، کیٛاہ اوٚنُن؟ رۄپیہِ ٹھیلہٕ اوٚنُن، سُہ کوٚرُن خدمتَس منٛز پیش۔ حضرت ابوبکر صدیق اوٚن سورُے، یہِ گَرِ اوسُس تہِ۔ حضرت عمر فاروق کوٚر نِصف۔ کیٛاہ اوٚنُن؟ نِصف۔ یہِ کیٛاہ؟ پَتہٕ رٔٹۍ تِم رۄپیہِ ہلمَس منٛز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یِتھ کٲٹھۍ۔ ژادرِ پٔٹ ٲس نا ؤلِتھ، رداے مُبارک۔ پَتہٕ ٲسۍ یِتھ کٲٹھۍ تُلان، یِتھ کٲٹھۍ، تِم ٲسۍ پٮ۪وان ؤسۍ پی۔ أڑۍ رٔٹِکھ تَمہِ منٛز۔ فرمووُکھ کہِ حضرت عثمانِ غنیَس گوٚو اللہ تعالیٰ تہِ رٲضی تہٕ خۄش، بہٕ تہِ گوسُس رٲضی تہٕ خۄش۔ بہٕ تہِ گوسُس رٲضی تہٕ رٲضی۔ کیٛاہ؟ وۄنۍ گژھِ نہٕ پروردگار أمِس زانٛہہ ناراض۔ نہ گژھس بہٕ زانٛہہ ناراض۔ اگر أمِس گۄناہ تہِ گژھِ، بالفرض اگر أمِس الگٲب کینٛہہ، أمِس پرٛژھی نہٕ پروردگار۔ أمِس پرٛژھی نہٕ پروردگار، ژےٚ کیٛازِ کوٚرُتھ یہِ گۄناہ؟ تِکیٛازِ أمۍ چھِ ییٖژ قۄربٲنی دِژ أمۍ، بس پروردگار گوٚو أمِس ہمیشہٕ خٲطرٕ رٲضی۔ حالانکہ سُہ گوٚو سارنٕے رٲضی صحابہ صٲبن۔ مگر أمِس چھِ گارنٹی أتھی۔ فرموو، ژےٚ گوٚوُے رٲضی پروردگار تہِ تہٕ تُہُنٛد رسول خۄدا تہِ صلی اللہ علیہ وسلم گوٚو رٲضی۔ فرمووُکھ، ہاں، أمِس نفرس پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو رشک کٔرِتھ، اوس پروردگارا، ییٚمِس دِژٕ دولت۔ مگر دولتٕے یوت نہٕ کینٛہہ، یہِ چھُ کران چانہِ وتہِ منٛز خرٕچ۔ أمۍ زیٖنۍ جنتٕکۍ بٔڑۍ بٔڑۍ درجات۔ یا بٲری تعالیٰ، مےٚ تہِ کر یُتھُے عطا۔ فرمووُس، آ، یہِ ہیٚکہِ۔ گوٚو، اَتہِ چھُنہٕ صرف دولتٕے یوت منٛگٕنۍ کینٛہہ، اَتہِ چھُ دَپان، یہِ بہٕ کرٕ ہا چانہِ وتہِ منٛز خرٕچ۔ دوٚیِم نفر، ورجل، کیٛاہ؟ آتاه الله الحكمة فيقضي بها ويعلمها۔ دوٚیِم شخص چھُ سُہ، ییٚمِس پروردگارن علم کوٚر عطا۔ کیٛاہ کوٚرنس عطا؟ علم کوٚرنس عطا۔ علم تفسیر، علم حدیث، علم فقہ۔ سُہ اوس تَمی مُطابق فٲصلہٕ کران۔ کیٛاہ اوس کران؟ فٲصلہٕ کران، حقُک فٲصلہٕ۔ رعایت اوس نہٕ کران کینٛہہ، یہِ چھُ مےٚ مامتُر بوے، یِہٕنٛز کرٕ بہٕ رعایت۔ ہُہ چھُم ماستُر بوے تہٕ وَلہٕ فتویٰ دِمہٕ بہٕ اَدلہِ بدل۔ نہ، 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 نہ۔ اَمی مُطابق اوس سُہ کیٛاہ کران؟ اَمی مُطابق اوس سُہ فٲصلہٕ کران۔ وَيُعَلِّمُهَا، بیٚیہِ اوس تٔمِس تعلیٖم دِوان۔ کیٛاہ اوس؟ ناظرٕ اوس پرناوان، قرآن شریٖف اوس پرناوان، حفظ اوس پرناوان، درس اوس دِوان۔ محض خۄداے سٕنٛدِ رضا خٲطرٕ۔ فرموو، بس، أمِس مُتعلِق ہیٚکِو تُہۍ رشک کٔرِتھ۔ بہرحال، بٲطنی گۄناہو منٛز چھُ اکھ گۄناہ حسد۔ کیٛاہ؟ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ۔ یہِ کوٗتاہ خطرناک چھُ حسد؟ قرآن پاکس منٛز چھُ لیٚکھِتھ، یہوٗدٮ۪ن گوٚو حسد حضرت رسول خۄدایس پٮ۪ٹھ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تٔمِس پٮ۪ٹھ گوٚوکھ حسد، یہِ کیٛازِ بنووُکھ نبی، یہِ کیٛازِ بنووُکھ؟ یوٗت حسد۔ حسدٕ سۭتۍ کیٛاہ گوٚو پتہٕ؟ طبیعت گوٚو خراب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بٮ۪مار گٔے۔ مگر ٹھیٖک چھُنہٕ گژھان کِہیٖنۍ۔ ملٲیِک آے، أڑۍ بیٖٹھۍ سرِ مُبارکس کُن، أڑۍ بیٖٹھۍ پایہِ نازنیٖنن کُن۔ تِمو ملٲیکو کٔر پانہٕ ؤنۍ کتھ۔ دوٚپُکھ، "ہے، ییٚمِس صاحبس کیٛاہ دٔلیٖل؟ ییٚمِس صاحبس؟" دوٚپُکھ، "ہے، أمِس چھُنہٕ زُو ٹھیٖک کِہیٖنۍ۔" دوٚپُن، "مگر تکلیٖف کیٛاہ چھُس؟ تکلیٖف کیٛاہ چھُس؟" دوٚپُکھ، "ہے، أمِس چھُ اصلی جادو آمُت کرنہٕ۔ أمِس چھُ سحر کوٚرمُت۔" دوٚپنس، "کٔمۍ؟" دوٚپنس، "یہوٗدۍ أکۍ، تٔمِس چھُ ناو لبیٖد۔" یہوٗدِس کیٛاہ ناو؟ لبیٖدن چھُ أمِس کوٚرمُت جود۔ دوٚپنس، "تھوٚومُت کتہِ چھُن؟" دوٚپنس، "کیٖرِس تل۔" کتھ تل؟ کیٖرِس منٛز، کنہِ پلن تل، کنہِ پلن۔ گٔے تہٕ کیٖر بئرِ ذروان۔ تتہِ کھولُکھ سُہ جود حض۔ پتہٕ چھُ لیٚکھِتھ کہِ اڑیو ووٚن سُہ اوس آٹہِ موہنیو بنوومُت، تتھ آسکھ سٕژنہِ تارِمَژٕ، تتھ ٲسِکھ کِلۍ ٹھٲسۍ مٕتۍ، تتھ اوسُکھ موے اوٚنمُت کتہِ تانۍ، اوٚڑ ما آسہِ ہا تتھ منٛز رسول پاک اوسمُت کِنہٕ کنگیو منٛز کوٚڑمُت کیٛاہ تام، بہرحال، تہٕ تتھ ٲسِکھ گنٛڈ ترٛٲومٕتۍ۔ گنٛڈ تہٕ 11 گنٛڈ۔ کٔژ؟ تِم آے نہٕ مُژراونٕے، تِم آے نہٕ۔ مس والس کیٛاہ یی گنٛڈ مُژراونہٕ؟ اور سُہ کیٛاہ گنٛڈ یی مُژراونہٕ؟ پتہٕ آو جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام وحی ہٮ۪تھ۔ تٔمۍ بوزنٲے زٕ سورہ شریف۔ کٔژ؟ سورہ فلق، سورہ ناس۔ تِم چھِ 11 آیے کریم۔ کٔژ؟ تمہِ سۭتۍ آے تِم گنٛڈ مُژراونہٕ۔ کوٚرُکھ سُہ پتہٕ، پُژرووُکھ سُہ تہٕ حضرتو فرموو، مےٚ باسیو، مےٚ آسہٕ رزٕ گٔنڈِتھ۔ کیٛاہ آسم؟ رزٕ آسم گٔنڈِتھ، بہٕ اوسُس گٔنڈِتھ رزن منٛز، مگر بہٕ گوس یلہٕ، بہٕ گوس۔ یہِ کیٛازِ کوٚر یہوٗدیو؟ حسدٕ موٗجوٗب۔